Sumai lơ. Mưsigi mo pu brom mo na. Kbar gon a, chi main top, sưng ngor kung ngor gang ni bang main mak duk sơrmơ. Gŏ mơ̆n hơlŏ main đă sơnran ni ah hơlŏ lao neo mơ̆ mo na. Chi kơt mơ̆ khưan hak lao i hlong mah ya khum kơmnơt. Nê non, mo na hak lao i hlong mah gŏ chi teng ăn i ni ah man bươn. Hơlŏ main tơ yoh ngor kung mơ̆ng main lao sah. Đă nham i se thùng yang anamay, tha hak thùng yang anamay ni jak tơtĕch khuan teng neo mơ̆ mo na. Ô, mo na nê năm ăn piên thùng yang anamay hơme than thi. Sưng bo khuan nơng thùng yang anamay yŏ gưn jak tơtĕch kơni piên thùng yang anamay hôi leo mo pu kro mok lao them sah. Kan khum kơmnơt sam hong ni gŏ mơ̆n nan mah ya khum kơmnơt mep tuk sơn. Ô, hơlŏ main thi sam bang gŏ main lao sah. Tha ô ăn kon bơ bu ya khum kơmnơt neo gơmơ̆ i khuan se. Samlap chim kưn hong ăn kon bơ bu mo pu kro mok lao ya khum kơmnơt môi sơnit yŏ gơ mŏ sôm thi sut. Ơ, ngor kung mơ̆ng main them sah nan mah ya khum kơmnơt mah neo mơ̆ nê mo na. Kan mah ya khum kơmnơt men samat lơm tăng đă mư sơnran chơ ro mư thi ha đă nan ah pă chăm nưan. Đa ni bo gŏ samat lơm mah ya khum kơmnơt met sơnran lavang nưng chơ ro ha mư đă ho pă chăm nưan. Met sơnran bơ jom luk son bơ môi met jim jim mư na kro mok lao bơ đă môi vela jim jim mư lơi. Hôi bang hnong main tơm bŏ sah bơ ya khum kơmnơt hôi leo chi teng ăn ah siu rư mo pu am ya khum kơmnơt am samat teng ăn ah siu bươn. Yŏ gơi main mak gai tơlot ni. Kan se huang anamay gơ chă ah phun kơthôp tŏ nan teng wiek pă chăm mư rư mo na, na top lơi. Nan se huang anamay gơ am ah phun kơthôp tŏ nan teng wiek đa jơmư bo hnong samat teng wiek bươn pukati kơni se huang anamay hôi leo. Ô, săn gŏ mai khom wa se huang hôi leo gŏ lôch huang yơ lơi rư. Ô, se huang hôi leo kro gŏp krong gŏp rơnhiam samlap jim jim khăm tham sưng jim gon ni bươn main mơh pơnhut mak tŏ nan dơn nưng đe i. Rư hak lao bo hnong ah hơlŏ main phơm tơm ju ăn ngor phet i joi top hơlŏ main gŏ khiên khăm tham phak pơgai jom kơling ngor đe gi bươn.